Infier, cjant ters. Dante e Virgilio a si visinin al puarton dal infier, indulà che in sima dal puarton a è scrit di stâ atents, che na volta entrâts a no è pi nuia da sperâ. A van dentri lo stes. E par chê altra banda a jodin tanta, tanta zent. E Dante a ghi domanda a Virgilio: "Ma cui esa duta sta zent?" E Virgilio a ghi rispunt: "Chista a è duta zent che, cuant che a era inscimò viva, a no veva fat mai nissun ben e mai nissun mâl. E par chel a è chi." Adès scoltìn. Par me a si va là da la val disgraciada. Par me a si va là dal eterno dolôr. Par me a si va là da la zent pierduda. Il just al à movût il me grant fatôr. I soi da la fuarsa divina stât fat, dal dut savei e grant e dal prin amôr. Nuia davant di me al è mai stât creât, fou che chel che coma me al è sempri chi. Dut il sperâ bandona na volta entrât. Sti peraulis, scuris coma l'imbrunî, jodût i vevi scritis in sima d'un puarton, e jo: "Mestri, judimilis a capî." E lui a mi, coma un che dut al sa e benon: "Chi a è miei bandonâ ogni suspiet, chi a è miei ch'a mori ogni bruta rason. I sin tal post rivâts ch'a no è mai cuiet, ti jodarâs zent che di mâl and à pardut, e che pierdût à il ben dal intelet." E avint la sô man ta la mê metût, cun musa ridint ch'a mi à dat cunfuart, cun lui inta li robis segretis i soi zût. Uchì lagnis, suspîrs e planzi fuart si sinteva inta l'aria sensa stelis, che jo dal me lagrimâ mi soi necuart. Lenghis diviersis e strambolotadis, colps di rabia e peraulis di dolôr, vôs sù, vôs jù, cul sbati di mans judadis, a fevin un mulinâ di rumôr ch'al era sempri li inta l'aria scura, coma il scumbati di vint e savolon. Alora jo, pensadou, cun gran primura, dit i ai: "Mestri, se ch'a è ch'i sint? E cui soni chei ch'a l'àn cussì dura?" E lui a mi: "Chistu grant vilemint a l'àn li animis poaretis di chei che fat no àn né mâl né ben vivint. Misturadis a son cun chel scjap intei di chei anzui ch'a no si son ribelâts, ma nencja stâts ghi son a Diu fedei. No essint pi biei, il alt a ju à fou butâts, nencja dal profont infier no son volûts, e cussì po nissuna gloria pai danâts." E jo: "Mestri, se ch'a àn chei uchì vegnûts che sempri si lamentin e cussì tant fuart?" E lui a mi: "Ti lu dîs, si ti lu vûs. A no àn chiscjus speranza da la muart, la sô vita svuarba a è tant bassa ch'a invidiein dut se ch'a no ghi fa part. Fama di lou il mont a no ghi 'n lassa, tant bontât che giustizia ju trata mâl. Lassànju li ch'a son, guarda e passa." E jo, riguardant dut, i ai un segnâl che zirant cussì tant svelt al zeva che al jodilu ben al pareva mâl. E davou na fila lungja al veva di zent che jo no varès mai crodût che cussì tanta la muart disfada an veva. Dopu ch'i vevi cualchidun cognossût, necuart mi eri da l'ombrena di chel che par viltât fat al veva il grant rifiût. Capît i vevi propit a volu che chel scjap che jodevi a erin i paurous rifiutâts dai amîs e dai nemîs dal cêl. Scju puors disgraciâts mai vivût a vevin. Ducjus nûts a erin, e becâts pardut da espis e da moscjons a vegnevin. Rigadis di sanc che ghi vevin li musis rindût, ai so piè s'implombava il pantan di lagrimis, e al vegneva da viers schifous lecât dut. Vint subit dopo notât altri trois, e zent jodût a la riva d'un grant flum, dit i vevi: "Mestri, a è miei che ti contis cui ch'a son chei là, e parsè che ognidun al pâr tant pront di zî ta chê altra banda. Lûs and è pucja e i no cognòs nencja un." E lui a mi: "Dut ti sarà avonda clâr cuant che fermarìn i nustri pas là da l'Acheront, ta la so banda." Alora cui me vui vergognous e bas, temint che il me tabaiâ puc ghi plasès, fin in riva dal flum dit mi eri: "Tâs." Alora intun barcjon cui jodiu adès? Un vecjat dut blanc dal pelam stravecju ch'al sigava: "Vuai a vualtris, spirts maladets! No rivareis mai i poscj alts a jodiju. I vuei menâvi inta chê altra riva indà che in cjalt e in freit il scûr al ven sempri jù. E tu che ti sôs chi, anima viva, va via di scju chi, ch'a son ducjus muarts." Ma jodût ch'i no lassavi la riva, dit al veva: "Par altra via o puarts par passâ in spiagja ti rivarâs, no chi, una barcjuta, jot, ti menarà pi tars." E il me capo a lui: "Caron, sta fer lì, al vou cussì indulà che dut si pol vei e se ch'a si vou, no sta domandâ di pi." Eco che fers a erin stâts chei cragnous pei dal barcjadou di chê livida palût, cui vui coma boris rossis, puc biei. Ma scju spirts, ognidun dal dut nût, s'impalidivin e batevin i dincj apena che sintevin il parlâ crût. A bestemavin Diu, pari, mari e parincj, la zent e il post e il timp e i gragnei da la so siminsa, e via cui dincj. Sul pi tars, tegnintsi strets insiemit, chei, frignant fuart, eco ch'a zevin tal salvadi rivon ch'al cjoi sù chei che di Diu no volin savei. Cui vui in bora chel demoni Caron a ghi fa un sen e ducjus al cjoi sù. Par chei ch'a van plan, al è remo baston. Coma che d'autun li fueis a colin jù una dopo l'altra, fin che da li braghis dutis in cjera a colin jù da lassù, cussì a era cun chês brutis siminsis di Adam che dal rivon si butavin una a una, com che l'uciel che ti clamis. E jù che inta l'onda scura a zevin, ma prima encjamò di rivâ di là, di ca altris tantis a vegnevin. "Cjâr il me bon zovin," dit al veva il mestri ulà, "chei ch'a van a murî inta l'ira di Diu, ducjus da ogni paîs a vegnin ca. Indà che pronts a son di trapassâ chel flum là jù, spronâts e coma da la gjustissia dal alt. Cussì che, timou o no, no si pol po fermâju. Par chi mai nissun al passa sensa tuart. Però se Caron di te si lagna, za ti sâs il parsè dal so lamint fuart." A la fin di chistu, sta scura cjampagna tremât a veva tant fuart che pal spavint il sudou la front encjamò mi bagna. Lagrimant a veva la cjera soflât fuart un vint e di un colou ros lampâ i vevi jodût che cjolt mi veva a colp ogni sintimint. E jù che insiminît a cjâf in jù i eri zût.